Миллетни жашил кёгю, сенсе багъалы, жаш тёлю, тутаса адетни, намысны, сыйын тюшюрмей Кавказны. Юйюгюзге да игилик, багъалы къараучула. Барыгъызны да 2019 жыл бла алгъышлайма. Миллетибизни жаш тёлюсюню жашауундан хапарланы бюгюн сизге мен, Малкъарланы Карина, айтырыкъма. Жаш тёлю кесини жетишимлери бла миллетни къуру да къууандыргъанлай турады. Бюгюннгю къонагъыбыз да спортсмен жаш Тюменланы Биберт. Спорт бла 5 зылымда кюрешип башлагъанма. Атам мени 5 зылымда каратеге берген эди. Каратеден сора уа армейский рукопашный бойгъа кёчгенме. Армейский рукопашный бойдан, мени дядям кюрешдирип башлагъанды бокс бла, анга кёчгенме. Тренер бла, дядям бла мы решили неме бла, ММА бла кюреширге. Ну и анда тохтагъанбыз. Карате бла армейский рукопашный бойну экисин мен бирге келишдирип тургъанма. Экиси бла бирге кюрешип, бир кюн биринде, бир кюн биринде кюрешип, алай 4 жыл кюрешгенме. Биберт былай оюнчу, бек биринчи, сразу гитселигинден да алай эди. Оюнчу, былай кюлдюрюучю, алай тюз туугъанлы бери. Бюгюн-бюгече да алай эди. Энди кёпле аны юсюнден, былай техникасын да, ол ургъанын, тюйюшгенин, хар бир аны айталла, энди аланы мен сизге айтыргъа, адам да кёп тюл, айтхан да болла, кесигиз да кёрген болурсуз. Мен айтырыгъым, бек биринчи адамлыгъын айтыргъа сюеме. Кёрсе уа, узакъдан келип, саламлашып, кетип, алай намыс берип, адет берип, бек акъыллы, бек игисе билелле. Биринчи тюйюшгеним алай бек эсимде тюйюлдю, но мен айтып да алалмайма, что мени золумда аллай уллу магъаналыкъ эди ол спорт. Ма бу Чеченде ётген ахыр эришиуюнгю юсюнден айтханда, анга къалай хазырланнганса, эм хазырланнганынг къалай ётгенди? Подготовкам бу бойгъа ётгенди мени 3 ай. Кюннге эки тренировка этип тургъанма, эртден бла ингир. Подготовка иги ётгенди. Къарындашларым мени бек болушханла манга подготовкада. Первый очередь айтырыгъым а, мени дядям бу бойгъа бек манга къарыу салгъанды, кюч салгъанды. Ну, былай, тауча айтханда, сыркыуракъ болуучу эди. Башха, былай, орусча, ол ботан болса, ол боец болмайды, к сожалению. Энди ала мени бла бир юйде зашайла. Сора энди Биберт этмеген никогда аллай тема, неме да, аллай затла. Казим, энди бирин къоюп бирин айтайым, Казим айтыучу эди, может, мен да келмей къаллыкъ болур эм тренировкагъа. Ну, мен къайры кетейим бу юйден. Сора сюймегенлей тренер хар затда бирге болады. И психолог да, так сказать, тоже. Это мени основной профессиям. Кёлю кётюрюлмей турса, къаллай сёзле айтыргъа кюрешесиз, не дейсиз? Да. Бек, бек кёп, неме, мотивация темала кёпдю, аны айтып, ахыры жокъду, айтып турсакъ да, кёп сёз. Бибертге да, хар бирине башха тюрлю айтыргъа тюшеди. Хар бирине. Бирине можно, былай, резкоракъ сёлешсенг, бирине надо ариу айтып, неме этип, бирине хыны этип. Бибертни гитсеси Казим алай айтыучу эди, гитсе замансыгъында. Гитсе заманы десем да, бокс бла кюрешген заманыбызда. «Къоркъгъан мен да этеме, алай тренеримден андан эсе бек къоркъама», – деп алай айтыучу эди да. Ну, ма алай хар кимге подход башха тюрлю. Бибертге алай хыны сёлешип, алай ол керек тюйюлдю. Ол аллай спортсмен тюйюлдю, чтоб хыны сёлешип айтханынгы этдирирге керек тюйюлдю. Анга ариу сёз айтсанг, не этсенг, ол бек ол заны бла былай тынгылы спортсмен болады. Биберт: «Бир ыйыкъ заман берликмисе манга солургъа?» – дегенди да, «точно 10 кюнню смело можешь солургъа» дегенме. Бу тюйюшгенинг башха эришиуледен былай башхаракъ эди деп айталлыкъмыса? Ётгенча ётмегенди. Нек десенг, ары ири, бу соперникге ири манга тёртеуленни алышханла. Сора именно бирине деп подготовиться этерге заманым да болмагъанды, потому что меняться этип, меняться этип, определённый адам болмагъанды. Ма энди сени башха адамла былай спортсмен деп таныйла. Былай адам танымагъан Биберт не бла кюрешеди башха жанында? Къалай айтайым, спорт бла кюрешмеген заманымда къарындашларым бла, шуёхларым бла Эльбрусха барабыз, лыжалада уцабыз, футбол да ойнайбыз. Школ заманны эсибизге тюшюрсенг, алда сагъышларынг бармы эди? Мен таза да ма быллай жетишимлеге жетерикме, бу спорт мени жашауума аллыкъды деп алда сагъышларынг бармы эди? Школ заманда мени кёп сагъышым бар эди. Уллу спортну башына цыгъаргъа, анга ол спортну башлагъан заманда мени дядям манга уллу къыйын салгъанды. Ол мени гитцеликден бери кёп юйретгенди, ангылатханды, что спорт мени жашауумда кёп зерими аллыкъды. Мен анга бек ийнаннганма, бек, ол манга кесиме да кюч-къарыу салгъанды. Ма шёндю моментге бютеу этген къыйынлыкъланы жетишимлериме, жетгениме, это бютеу дядямы къыйыныды. Сен къалай сунаса, бу фахму Аллахданмыды, огъесе анга юйренирге да боллукъмуду? Тюйюшген фахмум бютеу, энди, первый очередь Аллаху Тагъала бергенди. Къарыууму да, кючюмю да, саулугъуму да Аллаху Тагъала бергенди. Мени дядям да манга кёп кюч-къарыу салгъанды, мени кёп травмам да болгъанды. Шёндю былайда олтураллыкъ тюйюлем мен, мени дядям болмаса, атамдан башхаца кёрмейме. Гран-при Хусейн Туменов. Дядя Бибертов. Ну и противостояние с Тимуром Хизриевым. Представляете, что нас ждёт? Да, это будет шикарное противостояние. Ата-ана сабийлери бу иш бла кюрешгенин алай бек жаратып айтмайдыла, артыкъсыз да анала. Сени юйдегилеринг къалай къарайла башламчылыгъынга? Юйдегилерим, мени анам бек ыразы тюйюлдю спорт бла кюрешгениме, но ол да ангылайды мени, что андан сора бир башха ишге мен тартыллыкъ тюйюлме. Бюсюремей эди, былай шрамларымы, бойдан сора келген къыйын немелерин кёрсе, зюреги къыйналады, но всё равно, Аллах айтса, къаты болады. Кюнюнг къалай башланады эм къалай ётеди, ма тренировкагъа хазырланнган заманынгда? Тренировкагъа хазырланнган заманда мен юч айны мында элимде ётдюреме, Бабугентде. Кесими клубумда, «Бастионда» кюрешеме. Эрттен бла 8-де къобуп, тренировкагъа барама, келеме, азыгъымы ашап, солуп, ингир бла тренировкагъа барама. Аллай заманынг а боламыды, бюгюн сюймейме, бир бек арыгъанма, сюймейме чыгъаргъа тренировкагъа деген заманынг? Мен тренировкагъа цыкъсам, эртекде турсам, тренировкагъа бек сюйюп турама. Аллай затым болмайды, что сюймейме, болмайды, ацма или зукъум келеди деп, аллай затым зокъду. Мен эртекде турама да, полностью этеригими этип тренировкада. Бизни республиканы айтсакъ, тыш къыралланы айтсакъ, юлгю деп айталлыкъ тюйюлме, былай сен кесинг жаратхан спортсменле кимледиле дерге боллукъду? Бюсюреген боецлеримден мен айтырыгъым, ударный техника бла мен кесими къарындашымы айтырыкъма, ол Альберт Тюменовду, ол да младший къарындашымды, Казим Тюменовду. Мен энтда боецледен выделять этеме десем, характери бла, сора кесин зюрютгени бла Юсуф Раисовну айталлыкъма, бек иги зашды, неме, тюйюшгени да бек игиди, къарауцума, кёп затха юйреннгенме мен ол боецден, но именно ударный техника бла меннге фахму алгъаным ол Альберт Тюменовду. Хар эришиуге барсанг, кесинге ол бир жангы затла ачамыса? Хар боец кесини стили барды, кесини харизмасы барды, кесини характери барды. Аны бла мен тёрт бойгъа хар меняться этгенден разный соперниклеге готовиться этип тургъанма, и ма бу последний тюшгенде къыргъызлы зашха. Бу кесинги усталыгъынга, бу залда кюрешген гитче сабийле, соруулары болса, жууап бериучюмюсе, эм къаллай соруула сорадыла? Младший группабыз барды. Ала бизден эрттениракъ кюрешеле. Келиучюбюз биз, къараучубуз, айталлыгъыбызны айтабыз, болушургъа кюрешебиз. Бек къаты зашларыбыз барды. Кёп болмагъанлай Тырныауузда выступать этгенле, бек къууандыргъанла. Аллах айтса, мындан уллу жетишимлеге да жетерге деп ийнанабыз. Энди ётюрюк айтырыкъ да тюйюлбюз, бу кёп хапарланы биз Инстаграмдан билебиз, соцсетледен. Мен да сени энчи бёлюмюнге къарагъанма да, анда аллай соруу бар эди: тюйюшюрню аллына чыкъгъанда сен къолларынг бла бир этгенинг, ол магъанасы не зат деген эди? Сен анга бусагъатда жууап берсенг. Ол мен взвешивание этгеним, ол, къалай айтайым, бир играда кёргенме мен, Mortal Kombat деп, анда мен бек бюсюреген бир персонаж барды, Sub-Zero деп. Аны переводун къалай айтайым, ниже нуля дегенца, холод. Сора бек биринчи бой аллында чыгъаргъанымда, ол башымда къалгъанды мени. Сора бойлагъа цыкъгъанда аны жестин этип цыгъама. Сени оюмунга кёре, бу спорт бла кюрешген адам къаллай адам болургъа керекди? Спорт бла кюрешген адамны фахмулары, адамлыгъы болургъа керекди в первую очередь. Мени дядям айтады: благородство, отвага, честь деп, бек иги, ариу сёзлери барды. Алагъа тынгылайбыз. Хар кимге да айтырыгъым: благородство, отвага, честь деген сёзлени кесини жюрегинде, башында тутуп, бютеу зашауда алай барса, аллай умутлары болсунла. Элде ёсген зашлада, къалай айтайым, характерлери къаты болады всегда. Бек биринчиден айтырыгъым: къаты болуп, кесинге ийнанып, жюрегинге ийнанып, умутларынга ийнанып, ахырына дери жумушунгу этерге керекди. Элде жумуш кёпдю. Бу спорт жашау бла элде жумушланы уа къалай келишдирирге кюрешеле, жетишемисе? Элни жумушларына, юйню жумушларына мени заманларым болмаучуду, ансы кюреширигим, болушуругъум. Спортха кёп берилгенме да, и заманларым болмаучуду юй жумушла бла кюреширге. Мени башха къыралладан, миллетледен бек кёп шуёхларым барды, барысы бла да общаться этеме, хапар да айтама, тюбешген да этебиз. Бек спорт манга кёп шуёхла да бергенди, Аллахха ыразыма мен. Биринчи боюнгу къытсанг, экинчи бойгъа сюйюп кюрешгенца, бегирек кюрешгенца, кёбюрек мотивациянг болады кюреширге, кёбюрек победала достигать этерге, аллай умутларынг болады. Сайлагъан жолумда мени къыйын зат деп айталлыкъ тюйюлме, иги болмаса. Бютеу молодёжьгъа, сабийлеге, заш тёлюге айтырыгъым мени: спорт бла кюреширге, къаты болургъа. Спорт ол зашауду. Алай соруум барды, былай: ол адамны ургъанынга ол жанынг ауруймуду, ачытама, къууанама деп? Бойгъа чыкъгъанда, конечно, бир-бирине урургъа чыгъабыз бетибизге. Ол да игиди деп да айталмайма, но уруп, например, аудурсанг, бек жанынг ауруйду экинчи кере урургъа, ол къыйын моментледе. Биз аны бла кюрешебиз, ол бизни ишибизди. Бизни тренировкаларыбыз энди башланнган заманда биз къарындашыбыз бла, Альберт бла, бек эриширге сюе эдик. Былайда бизни юй къатындан узакъ бармагъанлай бир тёш барды. Ары постоянно цабхан эте эдик эрттенликде. Эрттен бла эм турар аллында биз Альберт бла постоянно ёчешген эте эдик цабар аллында: ким первый келликди, мен сени къытхан этерикме, менме бюгюн лучший деп, бир-бирге айтып, ёчешип, алай цабыучу эдик эрттенликде. Цабып тебиреген аллында, мен алдаргъа сюймейме, Альберт цыгъыучу эди первый кёбюрек, но эм да бир моментде мен да цыгъып тургъанма. Сора бир моментде, бир кюн цабар аллында экибиз да бирге тебирегенбиз да, эм да башына цыгъып бара тургъан моментде Альберт уцхалагъанды да, и мен алгъаракъ чыкъгъанма Альбертден. Сора ол кюнлей мен анга ол историяны айтып турама постоянно, что унутмазца, что Сенден да алгъаракъ чыкъгъанма. Ха, мен да первый болама, ол да первый болады деп, экибиз да ма алай кёп ёчешгенбиз Альберт бла. Саулукъ сакълагъанынг къалай ётеди эм къалай бир заман бериледи санга? Мени травмаларым бек кёп болгъанды, шёндю да барды. Бир травмам мени тобугъумда болгъанда, кёп соревнованияланы ёталмагъанлай, юйде аны лечить этип ётгенме. Ол аууртханы бла чемпионат Европагъа да баралмагъанма, бир чемпионат Европада бир къолум юсю да иги выступать эталмагъанма. Травмала спортубузда бек кёп болалла, но аланы ётюп, и дальше кесинг тутхан жумушха до конца барыу керекди. Не жолну сайласанг да, аллай заманы болады адамны, мен бу иш бла нек кюрешеме, бу манга керекди, сёзге, неге керекди деген, къоюпму къояйым деп да боладыла. Сени болгъанмыды аллай заманынг? Спорт жаны бла мени къояйым деп, именно спортну, бир кере да болмагъанды. Если ёргеден ёрге чыгъып баргъан болмаса, энишге тюшген дегенден мен сагъыш этмейме. Постоянно ёрге, ёрге чыгъаргъа, алай умутларым болады. Мени бу карьерамда мен ол ёрге чыгъып баргъан заманым бла тренерими Хусей Туменовну атын айтдырыргъа аллай умутум барды. Битеу дунияда билдирсе, мени тренерими, мени дядямы атын, аллай умутум барды. Ма бу залны ичинде кюрешген адамла сенден сора былай профессионально жетишимлери болгъанла кимледиле дерге боллукъду? Бизни залда профессионально кюрешген зашла бардыла. Эм биринчи айтырыгъым, Асхат Асанов, ол бизни молодёжь, сабийлени да тренировать этеди. Мында кесибизни залда бек спортха къаты болгъан зашды, бокс бла да кюрешеди. Шёндю моментде ММА бла да кюрешип башлагъанды. Бек уллу перспективалары барды. Аллах айтса, кёрюрбюз жетишимлерин. Энтта айтырыгъым, Макитов Алан, бизни, къалай айтайым, залыбызда тяжеловесибиз да ол, бек уллу анда перспективала барды тюйюшюрге. Аллах айтса, аны юсюнден да къысха заман ичинде эшитирикбиз. Али Маккулов барды, мени къарындашым, ол да бек уллу фахмусу барды спортха. Аллах айтса, ол да этген муратларына жетерикди деп ийнанама. Биберт, мындан ары умутларынг къаллайладыла? Мени умутларым бюгюннге, шёндю моментге, ма бу Гран-при Berkut Young Eagles-ны къытаргъа, Аллах айтса, аны къытханым бла умутум барды ACA бла контрактны подписать этерге. Аллах айтса, ол этген муратларыма жетерча, кюч да, къарыу да саллыкъма. Итак, уважаемые друзья, единогласным решением судей победу в этом бою одержал Биберт Туменов! Поздравляем Биберта Туменова с выходом в финал, где он встретится с Имамом Хадриевым. Прекрасный бой мы с вами посмотрели, уважаемые друзья. Идём дальше. Миллетибизни школчуларыны жашаулары бла сизни шагъырей этгенибизни андан ары бардырабыз. Бюгюн бизде къонакъда Герпегеж элни орта школуну ингилиз тилден устазы Алийланы Фериде эм аны окъуучулары. Фериде, кюнюгюз ашхы болсун. Ким бла келгенигизни да бир шагъырей этсенг. Ашхылыкъ кёрюгюз, Карина, сау болугъуз, бизни ишибизге да ма быллай сый берип чакъыргъаныгъыз ючюн да. Мени бла биргеме Бёзюланы Амина бла Гергъокъланы Динара келгендиле. Фериде, сен устаз деген сёзню магъанасын къалай ангылайса? Мени оюмума кёре, ол ата-анадан сора да сабийни тюз жолгъа салгъан адамладан бириди. Ол бек жууаплы, бек магъаналы, бек керекли ишди. Сёз ючюн, бу дуниягъа сабий келсе, эм биринчи ол адамлыгъы болгъан адам болуп келирге борчлуду. Аны ичи къарангы болмай, ачыкъ сабий болуп келеди. Аны толтурургъа ана-атадан сора да устазны борчуду ол. Бизни аллыбызгъа сабийле гитчеликде келедиле. Аланы кесибизге ийнандырып, ышандырыргъа, ышандыралсакъ, ол бизге бек уллу жетишимге санайма, биз алай эталсакъ. Экинчи уа, окъуу жаны бла Аллах хар сабийге да бирча бермейди фахмуну да, нени да. Ол себепден мен хар сабийни да кюрешеме билимине, мадарына кёре дерсин да алай берирге. Нек десенг, жюгю ауур болса, ол жюк анга эрши да кёрюнеди. Эрши кёрюнсе, уже ол предметни да сабий алыргъа да сюерик тюлдю, ол предметни да сюерик тюлдю, окъургъа да сюерик тюлдю андан сора. Ючюнчюсю, сабийни билим базасын школ береди. Сёз ючюн, врач. Вот бир Аллахдан сора адамны жашауу врачны къолундады. Сора ол врач да иги неме этерик тюлдю. Кесини профессиясына да ол алай къаты боллукъ тюлдю. Къалай ишлерикди сора? Аны болгъан, эталмагъан неме ишчиклери да устазны бойнунда боллукъду. Уже анга кёре да башха ишледе да, башха профессиялада да алайды деп, мени кёлюме алай келеди. Ангылаталдым эсе, мени ишим эм керекли, эм жууаплы, эм магъаналы ишди. Мени ишимде башланады адамны дуниягъа, жашау къарамы, характери, окъуу-жаза билгени да. Сора ма бу айтханынг жууабынгдан бир соруу тууады. Сен бу ишге уа къалай келгенсе, устазлыкъгъа? Ой, ишни уа мен сайламагъанма, иш мени сайлагъанды. Мени биринчи профессиям программистди. Но Аллахны буйругъу бла меннге элде жашаргъа тюшгенди. Ол себепден ишде уа, ой, элде уа иш табаргъа къыйыныракъды бир аз. Сабийлени уа, ууакъла, аланы къоюп шахаргъа да жюрюялмагъанма. Сора жюрюрге сюймей, сора экинчи профессия алыргъа тюшгенди меннге, инглиз тилни билгенме. Былай сабийле уа кеслери сюйюп къатышамыдыла? Бу соруну сабийлеге сорайым. Бу инглиз тилни окъургъа бек сюемисиз, байрамлагъа къалай къатышасыз, айтчыгъыз. Биз окъугъаныбызны бек жаратабыз. Сюйюп къатышабыз аллай затлагъа. Биз английский кружокга бек сюйюп барабыз. Биз анда кёп билим алабыз. Кесинг да айтдынг, элде жумуш аз тюйюлдю, артыкъсыз да юйдегили тиширыугъа уа. Сора бу школда ишинги байрамла бла бирге, былай юй жашау бла къалай бирге болдураса? Эм биринчиси уа, конечно, жашагъан юйюрюме бек уллу сау бол дерим келеди. Бек уллу билеклик этгендиле ала меннге. Ала болмасала, былай бир ишге да къатышаллыкъ тюлюм. Экинчи уа, унутмайыкъ, биз 21-чи ёмюрде жашайбыз. Техника, компьютер, интернет, машинала, тырмашхан адамгъа хар тюрлю жорукъла да бардыла. Байрамланы юсюнден башлагъан эсек, кёп болмагъанлай, сиз эришиуге да къатышхансыз. Аны юсюнден да айтсанг а. Ма бизни кружокчукъларыма жюрюген сабийчикле аллай затлагъа да кёп къатышадыла. Энди калька да эте турмай, толу ачыкълар ючюн орусча айтайым да къояйым. Открытый республиканский конкурсда «Мой учитель» дегенде, ма бу Бёзюланы Амина кёп тюрлю номинацияланы ичинде «Они стояли у истоков» дегенде биринчи жерни алгъанды. Динара уа «Отдающая сердце детям» деген номинацияда экинчи жерге тыйыншлы болгъанды. Бу эришиуню магъанасы неде эди? Не зат этерге керек эди сабийле? Амина ма ол кеси номинациясында Герпегежни сайлап, именно ма ол школну кимле къурагъанларыны юсюнден, белгили устазланы юсюнден жазгъанды ишин. А Динара уа мени сайлагъанын къайдам, не ючюн, кеси биле болур, мени юсюмден жазгъанды. Хау, Динара, бизге да ангылатсанг а, устазынгы айырып, бу устазны нек сайлагъанса? Ол бек багъалы манга устаз болгъан эди. Мен аны сюйюп сайлагъан эдим. Ол бизни хар жерге да элтий эди. Бизни сюйюп, бек багъалы билимле берий эди. Мен аны ючюн аны сайлагъан эдим. Кесинги былай ишингден, былай бир сёзле эсинге тюшемидиле, Ферида Ахматовнаны юсюнден не зат айтхан эдинг? Мен биринчи башлагъан эм Ферида Ахматовнаны кружокларына барып, мен аны юсюнден башлагъан эм. Кесинги эсингдеми биринчи кружокга къалай келгенинг, не деп келгенинг? Манга алай иги, интересно болмагъан эди да, бир барайым, бир кёрейим дегенде баргъанымда, бюсюреген эдим да, энтда барып башлагъан эдим. Амина, сен а биринчи келгенинг эсингдеми кружокга? Мен биринчи бешинчи классда келгенме. Биз кружокда кёп тюрлю затла этгенбиз. Анда хар затха къатышып, хар затны билирге кюрешип, къуру малкъар тилден, ана тилде, къуру орус бла малкъар тилден сора да ингилиз тилни билирге сюйгенме, аны ючюн барып кюрешгенме. Амина, сен сайлагъан тема бек таза да, терен магъанасы болгъанды. Кесинге уа не зат жангы затла ачханса, не затла билгенсе? Мен анда сюйген устазымы юсюнден айтханма, дагъыда бизни школну атын айтдыргъан устазланы юсюнден айтханма. Мени аппам Байчиланы Идрис, ол кёп уллу магъана салгъанды бизни школгъа, мен аны юсюнден да айтханма. Дагъыда шёндю ишлей тургъан адамланы юсюнден, ала кёп зат этгендиле, школну атын айтдыргъандыла. Аланы юсюнден айтып, андан. Бу ишни этип башлагъанда уа санга болушлукъ этген ким болгъанды? Биз бирге Фериде Ахматовна бла аллай исследовательский работаны этерге кюрешип, аны юсюнден жазып, информацияла жыйып, битеу алай къурап. Ма бу информация дединг, аны уа къайдан жыя эдинг, ким бере эди, къайдан хапарны биле эдинг? Биз аны окъуучуланы юсюнден жыйгъанбыз. Людмила Кочкарова, Аминат Кучмезова, ала, биз аладан интервью алгъанда, ала кёп тюрлю зат айтхандыла, аны юсюнден бек уллу магъана бергендиле. Фериде, сен ма бу сабийлеге къарап, бюгюнлюкде буланы жетишимлери къалайды дерге боллукъду? Ой, бек, бек жетишимли сабийчикледиле. Ала къуру мени кружокларыма жюрюп, ол английскийден неме этген да бош. Энтда экинчи кружогума да жюрюйле, «Компьютерный мир» деп, именно ол сагъатда ол эки керек зат болгъанда, экисине да жюрюп, къуру алада биринчи жерледе сюелген бош. Ещё кеслерини школда окъуучукълары да бек, бек игиди буланы. Энди ма бу кружокланы юсюнден айтханлыкъда, школда былай билеклик этгенмидиле, болушханмыдыла, былай ачыкъ тюбегенмидиле, буланы этеме деп башлагъанынгда? Хо, бек ачыкъ, бек сау болсун директорубуз да. Бир кюн бир немечик да салмады, бир таякъ да неме этмеди. Мен эм алгъа ишге районда, Къашхатауда сабийлени чыгъармачылыкъ юйге кирген эдим. Анда первый самый, эм биринчи меннге кружокчукъну берген элле. Марьяна Маликовна, бек сау болугъуз, ийнанып, былай биринчи меннге ишге алгъанына да. Анда меннге бек жарыкъ болуп, ол биринчи келгениме да, хар затчыкъгъа да юйретип, сау коллектив бютюн да бек уллу билек этген элле. Хар затха да юйретип, ма ол английскийден да, педагогиканы да, хар затны да юйретген элле, хар затны да кёргюзтген элле. Ма андан башланнган эди мени ма бу ингилиз тилни окъуп башлагъаным. Ма ол ишчикге кирип, андан сабийчикле бла, алгъа да сюе эдим бек сабийлени, ол ишлеп башлагъанлы уа аланы ол ариу, неме, кирсиз кёзчюклерин кёрюп а, бютюн да бек ишлерим келип. Мен а, бизни сабийле къуру тышында культураны, тарыхланы билип турмазча, кесибизни сейирлик къарачай-малкъар культурабызны да билирча, ма бу ингилиз тилде тюрлю-тюрлю немечикле этеме, мероприятиячыкъла. Сёз ючюн, закий поэтибизни Къайсын Кулиевни сау дунияда не ючюн биледиле? Ингилиз тилге кёчюргенлери ючюн аны немелерин, назмуларын. Биз сабийле бла аны 100-жыллыгъына да бир уллу программа этген эдик. Вот, аны бир кесек юзюкчюгюн сабийчиклерим айтыргъа да сюедиле. Мамырлыкъ, къууанч сизге, саула! Бахча битдирген, сабан сюрген, ташны, агъачны да жоннган, ийнек саугъан, отну, жулдузланы да сюйген. Мамырлыкъ, къууанч сизге, саула! Сизни ючюн танг жарыкъ ата, сизни ючюннге бара суула, къууанч, насып кёрсюн деп адамла. Мамырлыкъ, къууанч сизге, саула! Сизни ючюн бишедиле бар кёгетле. Бола сизге саугъа кырдыкла, жулдузла, жауун, къар. Мамырлыкъ, къууанч сизге, саула! Терекле сизни ючюн чагъа, акъ булутла бере салам, кюн, ай да сизни ючюн чыгъа. Мамырлыкъ, къууанч сизге, саула! Сизге деп кёгере тенгизле, сизни ючюн агъара таула, келе бар жазла, жайла, кюзле. Мамырлыкъ, къууанч сизге, саула! Жашау бишген кёгетча татлы, сизге деп жырлайды къанатлы. Мамырлыкъ, къууанч сизге, саула! Peace and joy to you, the living! Through your effort and your care stays the earth as ever fair, and life goes on everywhere. Peace and joy to you, the living, you who build for us our homes, tend the orchards and the herds, grow our daily bread for us. Peace and joy to you, the living! In your hour grow the skies, it's for you the streams arise and pour down the mountain sides. Peace and joy to you, the living! It's for you the sun shines bright, silver stars come out at night, and the moonbeams shed their light. Peace and joy to you, the living! It's to bring you blessed rain come the clouds from far away, helping to your grain. Peace and joy to you, the living! If you did not toil and strive, life on earth would hardly thrive, happiness could not survive. Peace and joy to you. Хар сабийге, тырмашхан сабийге амал табылады. Хар зат да этиледи. Ма конкурсда да, Герпегежден келип, кимни акъылында бар биринчи жер аллыкъбыз деп. Ишибиз а иги эди, энди Аллахны къадары алай болуп, биринчи место да алды Амина, Динарабыз да экинчи алды. Бек къууаннган эк, анга да бек неме этген эк. Амина, сен а бу эришиуге баргъанынгда кесинг ийнанаменг биринчи жер аллыкъма деп? Биринчи ийнанмагъан эм, къоркъуп, айталлыкъ тюйюлме деп къалгъан эм, алай этип, башхаланы къалай чыкъгъанларын, къалай айтханларына кёре мен да эталлыкъма, кесим къурагъан эсем, кесим да айталлыкъма деп, алай неме этген. Амалым болса, энтта да быллай эришиулеге барып, къатышыргъа сюеме, жерле алыргъа сюеме. Дагъыда кесибизни школубузну атын айтдырыргъа да сюеме. Бизге сабийлени чыгъармачылыкъ юйден не зат конкурс барды деп айтсала да, биз хар бирчигинде да участвовать этерге кюрешебиз. Ма аллыбызда, сёз ючюн, ма бир-эки-юч кюнден конкурс боллукъду, «Моя малая родина» деп. Бизде жашчыкъ «Компьютерный мир» кружогумдан анда участвовать этерикди. Къалгъан къызчыкъла да анга болушлукъ этерикдиле. Саулай элибиз да, бир интересный немечигибиз бар да, саулай элибиз да участвовать этерча, жашчыгъыбыз хорласа, бек сюйюп, анга болушургъа излеп турабыз. Сау болугъуз, Фериде, сен да сау бол. Келтирип, бюгюн заман да табып, мени бла бу ушакъны бардыргъаныгъызгъа. Мындан ары да сени да, сени бу сабийлеге этген муратларынг да толлукъла деп, мен да бек ышанама. Сау болугъуз. Сау болугъуз сизге да бизни чакъыргъаныгъыз ючюн. Энди уа бизни школда сакълайбыз сизни. Бу жашауда хар бирибиз да не зат сакълай эсек да, Аллаху Тагъала барыбызгъа да берсин. Бахсан суу тенгизге жетген кибик, Аллах муратларыбызгъа алай жетдирсин. Ата жюрек къыйналмай, ана кёз жилямай, эгечле жарсымай, къарындашла баш энишге иймей жашарча жыл Аллах алай этсин. Къартла, балала, атала, анала, къарнашла, эгечле, киеуле, келинле, хоншула, элчиле, келир бу заманнга Аллах къууанч бла жетдирсин. Сюебиз, сюебиз Нальчикни кечесин, сюебиз адамны уллусун, гитчесин. Кечеле, кечеле, сиз, Нальчик кечеле, кюндюз Жарыкъсыз, ай жарыкъ кечеле, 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 сиз нальчик кечеле. Кюндюз жарыкъсыз, ай жарыкъ кечеле. Ышанадыла атала, ышанадыла анала, ышанадыла бары бизге, къарачай-малкъар жаш тёлюге. Аны бла, багъалы къараучула, биз бюгюннгю бериуюбюзню бошайбыз. Бошалмазлыкъ насыпны Аллах барыбызгъа да берсин. Сау къалыгъыз.